Tulah ningali balik. Oh, kabel. Aku kalau, guys, nak balik, lanjur lah. Tapo. Njok lah aku cabi dia ni kalau ni nak balik. Kelo, kelo, kau balik, kelo. 1, 2, 3, 4, 5, teh. Aku tu, Mang. Ambil kadu kilo, Mang, ai. Lentu ni balik. Ni manis. Cabi manis, tau. Apa ada cabi manis? Cabi manis, cabi manis. Cabi manis. Nah, guys. Ada air lom. Ini api besak, nah. Nah, guys. Api, nah. Nah, kami yang di, ya Allah, kelemak di sini. Alangkah indah kami ni. Alangkah indah hidup kami ni di sini. Ya Ilahi, ya Allah, Rasulullah. Kina indah, alangkah indah hidup kami ni, nah. Istirahat ngupi, dem mutih cabi, guys, eh. Ni dang buat kupi, kami dang nyeghang ayak sedandang besak, nah. Hanya dangau ni, masuk kelap tam taun lom, di lo ingin kulian, eh. Dapur ke ni. Lami reng saja lo ini, nah, Yan. Lampi tingkal. Ini guna nanya, nah. Belum lah. Aduh, teh. Nah, ada, guys. Seri masuk saja. Oi, gaban dong. Dia kena, dia masuk. Ini burung terkukur, guys. Nah. Terkukur, aduh. Inilah sangkan berezeki, guys. Kuncinya, guys, eh. Inilah sangkan berezeki. Empuk di sawah badan. Nah, dek tinggal ngat ini, nah, guys. Badan ngadap, guys. Tinggal sejadah. Sembahyang, empuk di sawah. Itulah kuncinya, mangke berezeki. Guys, ngupi kita, guys. Ngupi kita, guys. Ada ngapa pula makan itu? Makan. Oh. Minum lah makan kami. Nah, guys. Nah, mendang gaduh kami dong dengan cabe, nang ngupi. Ciri khas kita ini. Au, kerupuk. Guys. Nah, guys. Ini si bungsu, si bungsu rombongan bibi ane, nah. Ini si bungsu banyak tegawe. Sayang, sayang, sayang. Banyak dia gawe kamu ni bungsu ni. Diam tan jalan aku dah. Diam, Chan, jangan aku dah, Chan. Bayar aku tu.